Wuxhtaj Edy, wak'am tato chatiloj ninoj jab'e haywanh sb'isil mak ayk'oj yinh hune' ilweb'al yinh ab'xub'al Popti' ti', b'oj xin tzet sb'ey chu yok hune' ilweb'al ti'. Hako', tiyuxhb'al teyet, chonhtzala an paxo haxkami ayko stz'ajo smunil skonhob' ab'xub'al Popti' yanik'o ilweb'al yinh anma choche yilweno sb'a yinh jab'xub'al, yinh tzet chu stzoteli b'oj stz'ib'nheni, yuxin chintzalahi yinh hune' tz'ayik nanh ti' ek'b'al nin 100 mak lanhan yek' ilweb'al yinh. Ha' tzet chu yek' hune' ilweb'al ti' xin, kab' sb'eyi, tzet chu kotzoteli b'oj kotz'ib'li. Yuxin haka' yinh kotzoteli, ha' tzet xjetk'ulnhe yinh kotzotel ti', to xjila tato chu kokuyni hum, tato xkotxumu tzet xkokuyu, b'oj ta mach kaw xkokalpax jab'xub'al b'oj wes, haxkam ay jel hak tu' b'ay chonhk'ayto, ha' tx'ihalxa wes xjako yul jab'xub'al Popti', yuxin ha' ni'an tu' xkopitx'paxo, ha' nin tu' xjab'epaxo tzet chu stzotel anma xinwal, chu jalni tato ch'iwahi mato mach ch'iwahi. Yinhxapax ilweb'al yinh tz'ib'loj xin, ha' tzet xjetk'ulnhe tu' tzet chu stz'ib'li anma, ta yohtaj haka' na stz'ib'al jab'xub'al Popti', ta yohtaj tzet chu spohlaxayej sb'ey tzoti' yul jab'xub'al Popti', tzettaj haka' na b'ihe, uwal, maka hunujxa teq'b'ahom b'ihe, ay stxolil jab'xub'al Popti', tzet chu janik'toj ab'ix yul jab'xub'al Popti', ha' tu' xjetk'ulnhe yinh. Lahwi tu' tzujanpaxo tato k'ul xjute kotz'ib'li, haxkam johtaj tato ay stxolil tzet chu stz'ib'nhelax jab'xub'al Popti', yuxin ha' nin tu' xpitx'laxpaxo, kam yinh wes haka' ortografía xjute jalni xin ti', ha' pitx'laxpax hune' tu' yinh. Wak'am tato chatiloj ninoj haka' maktaj ch'ok yinh hune' ilweb'al yinh jab'xub'al Popti', tzettaj yet humal mato tzet kaw yetwanoj ay yiniti anma maktaj chu yok yinh hune' ilweb'al ti'. Yu b'ab'elnhe yu mak ch'ochen ni tato ch'ek' ilweb'al yinh, tzantik'am maka tato chal jab'xub'al Popti' mato choche skuyu ninojxa, yilal skuyni yalanhto, kat xin sq'anni. Tonhe yilal kowatx'en hune' hum q'anb'al yinh jab'xub'al Popti', yilal tz'ib'nheb'il yinh jab'xub'al, kat xin jaq'ni yechel yumal kob'i, te' DPI, b'oj yechel te' yumal tzet kuyb'il ju, título xjute jalni, kat kotohlan 20 quetzal, hak tu' ch'en melyu xja'a, kat yalaxiko hune' ilweb'al ti' jinh. ¿Tzet kaw chu smunlanhen skonhob' ab'xub'al Popti' hune' ilweb'al ti', to xtonhetik'a ay hune' ilweb'al ti' mato tzet tz'ayikal? Haxkami ayko stz'ajo smunil skonhob' ab'xub'al Popti', yuxin hunun lunes inb'ab'il ju, tato ay anma ch'ochen yalaxiko ilweb'al yinh, chu yapni yul nha munil, kat xin janiko ilweb'al yinh, haja' yalanhto yilaltik'a janipaxay ni'an kob'i haxinwal, johtaj haywanh anma ch'apno inojiltoj ilweb'al, yuxin chu kam sq'anb'eni haxinwal, chu jana sb'i yalanhto, kat yinh hunun lunes ch'alaxiko ilweb'al. ¿Tzimita mach hunuj ni'an tzet chu hataq'en tet haka' maktaj ch'ok yinh ilweb'al ti'? Ha' nixh kotaq'e tet jet konhob' ch'alni jab'xub'al Popti' mato hunujxa nan konhob'al lanhan skuyni jab'xub'al, choche yilwe sb'a, tato xkokuy kob'a yalanhto, haxkami aytik'apax skuyb'anil jab'xub'al. Yalanhto yilal kokuyni ninoj kob'a haxinwal. Mach tonhe nab' chonhhul napax ji'alto nin ilweb'al, yilal jiwapax yinh. Yuxin yu skonhob' ab'xub'al Popti' aypax stxolb'ab'ilto tzettaj ch'ilwelaxi, chu japni jinojilti yechel mato ayxapaxa yinh hej ch'en txim ab'ix yet skonhob' ab'xub'al Popti' tato chu jinayti nixhtej ab'ix tu' haxinwal, yalanhto xkokuy ninoj kob'a.